Reverend Puduhu, Chairman of Shisha Hoho, and his colleagues, Reverend Dr. Wati, the convener of the Naga Reconciliation Forum. I'll be failing if I don't address my MLA and advisor colleagues, Mrs. Hekani, Mr. Nutsuto and his lady wife, Kidecho and his lady wife, and also my dear beloved national workers. I believe we have around 24 national working groups. But out of 24, I'm very sure the majority is here. That is, 14 to 15 factions will be here. As the local legislator, I am on behalf of the constituency people, on behalf of my villages, the Ketsapo people, including on behalf of the Phek district legislators, heartily welcome each and every one of you to this most wonderful divine revelation program of Naga Shisha Hoho. It is my prayer that each and every one of you be blessed and go home with a conviction that from today onwards, you will be one in God. I'm not very conversant in Nagamese, but I'll try to speak Nagamese for the common benefit of the congregation here. Ami khan, ami Nagamese kowa tu olop bhal para nokoi, tera meri koi dia. Bhal kotha kobo kole bi bia ulai die de. Itu para bhal para buji lobi de. Amar national workers khan kiman ahishe, tai khan ke dhanyabad dia ase, bishi khushi paise. Tai khan laga kotha huni kina aro bi bishi excitement hoise. Tai khan laga conviction khan dikhi kina, all of them who spoke, especially Nikki and Isaac, has truly inspired me. Now, we must introspect and retrospect as what really happened. Ama khan Naga manu kote ja ase, kote land kuribole ase, itu ama khan tate focus kuribole lage ho. First thing, we lost God. Ishwar ke second bench te hali dishe to. So, the first and foremost thing is we should come back to God, put God first in everything we do. I'm a sinner. I'm the worst sinner. I'm the worst betrayer. I'm a politician who doesn't keep his word. I'm a politician who goes shifts his ideology here and there, looking for greener pastures. But still then, I thank Shisha Hoho for calling me this hour to speak and give solidarity message. In the first instance, ami poila to, "Hey, etu ami khan politician khan ke ahibo nadibi." Nohole ta ami khan ahile olop jamal hoi, manu khan khushi napai. To para khali ami khan national worker khan ke hi pratna kuri kina, suku pani ulai kina, repent kuri kina ekta kuribo dibi koisile. Nai, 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 etu sob Naga manu karne ase. Politician khan bi ahibo lage, ahi kina solidarity message bi kobo lage koa para etu chance lo ase de. Starting from me, ami khan sob we have lost track of our goal. Matthew chapter 6 verse 33. Tate dikhile ami khan answer pabo de. The answer is, "Seek ye first his kingdom and his righteousness, and all shall be added unto you." Ami khan Ishwar ke bisarile ami khan laga independence koa sovereignty pa to pai jabo to. Esa koa nisna. Ami khan Nikki koa nisna, Reverend Puni koa nisna, tai khan sob koa ase na. Tahan sob koise to, but now one thing I want to question them is, can they walk the talk? Muk para koise, tate khara kuribo na nai pare. Itu ami nijor ke bi hudibo lage, takhan nijor ke bi hudibo lage. Hosa ase. If we put God first, our pride, our ego will vanish into thin air. Itu janibo lage to. We must realize government of India is trying to break up the Nagas, is trying to fragment the Nagas. Itya first amakhan ke statehood dishe. Itu pichete poisa pour korishe, subsidy dishe, grant in aid dishe, poisa free dishe. Itu pichete itya to faction khan kiman ulai ase, 10 jon hobi, 20 jon hobi, recognize kuri nai to 24 faction ulai jaise. Itya Eastern Naga tu alag entity dibole itya koshish kuri ase. Itu khan sai kena amakhan Naga manu khan suku mari na ulai. Nohobo. Naga manu khotom kuri dibole ase. Amakhan ekta hobo lage itya to. Itu mon te bukhibo lage ho. Kali porsu amakhan laga Chief Minister bishi dangor statement dishe. I appreciate him. Tai ki kotha koishe? He is willing to give up his chair, vacate his chair, if Nagas can come together. That means, if he is saying that, who are we? We will follow suit. We will pave the way for you. But now, one thing we have to know is, from where did this Naga unity break up? Retrospect kuribi do. Ami khan first te khali ekta faction te thakisile, NNC. Tate ekjon ekjon ke betray kuri kena tate para faction alag ula do. Duita, tinta, charta, panchta, etia bishi hoise to. That was one. Number two, ami khan laga forefathers khan. Itu mane moi assembly te ki koi? We have a story to tell to the world. A story of killings, a story of bloodshed, a story of rape and murder, a story of massacre in the hills of Nagas, where there was no media. This message never went to the world. Our fight for sovereignty, our cries were never heard. Tai khan laga life dia tu biya na pabi, framework agreement karne dia nai de. Agreed position karne dia nai de. Tai khan laga life dia tu sovereignty alone. And sovereignty is our Naga people's birthright. Ami kobole mon tu, if Nagas can come together and say, "We surrender in the name of God," number one. Number two, from now on, there will be no more faction, no more demand whatsoever from Government of India, but we will stick to plebiscite and sovereignty, then I think we will rise up again. As long as we ask for a solution, Government of India will never ever respect us. They will look down at us. Yes, at one point of time, all of us, including me, I was the strongest voice for solution. Why? Why did we want solution? Kile solution lage? Because at one point of time, bishi killing thakise to. Bishi demand thakise to. Extortion, multiple taxation, ransom, kidnapping. Itu khan over hoa para, tinehole to, itu khan khotom kuribo karne. Stop gap solution ekta, settlement te ekta ahile to, itu faction khan khotom hobo neki? Itu para Naga manu sob tate support kurise to. But today, the general voice of the Nagas is for all the factions to give up your ego, to give up your seats, sacrifice your seats, and come under one umbrella, and that is plebiscite and sovereignty. Then I think we will see the light of the day. Because Ishwar kowa to ketia bi fail nohoi. Deri hole bi hobo. Like Noah's time, Moses' time. Moses was to reach the Canaan in 40 days, but it took 40 years. Why? Because the people started backtracking. Ki jane, ami khan bi poila para ami khan sovereignty pabole ase hobola. But today it took more than 70 years because we all started backtracking. We all became too selfish. As Hekani has said, as our other speakers said, we have all become totally corrupted. That starts from me. The politicians, the churches, the national workers, including the publics, no one can point each other, no one can point finger at you. We are all corrupted. Today, I think, I hope and pray this will not be the last get together of such get together. But I think this calling from God Almighty may be the last also. We pray that it not be. Hoilebi ami khan Naga manu ekta nohoile, ami khan bitor te aro bi bloodshed bishi hobo de koa laga ase de. Moi lamba kobole mon ase, but there are so many speakers. And aji revelation yate likha. National workers khan karne, churches khan karne, politician khan karne, business, public khan. Yate puribi de, etu hosa ase de. Let us all unite our hearts together and pray that this meeting will bear fruits and results. Thank you.